Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, da ni gana dalla-dalla, hunkuna iri ka iri ma cabe araŋ se araŋ wane Facebook wo ra, mate kaŋ cine ni ga te video kuuku dake ni wane story ra. Danga story ra, iri ga bay story ni wane video kaŋ ni ga hin ga sambu day, kala day seconde 30-30. To, inshallah, hunkuna da ni gana dalla-dalla, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga hin ga te ga video kuuku sambu ni wane Facebook story do, inshallah. Hari sintina kaŋ ni ga te, sohõ ni ga furo ni wane Google Play Store ra, ni ma koy, ni ma télécharger Facebook Lite. Ma télécharger Facebook. Facebook Lite, mate kaŋ cine a go, ni na télécharger ya-cine. Za ni na télécharger ya-cine, ni ma feeri. Sohõ da ni na feeri, sohõ ay wo, déjà ay gonda Facebook Lite, sohõ ay ga furo a ra. Cabe araŋ se, mate no ni ga te, ay wane Facebook Lite wo, nga ne ne. Sohõ ay ga furo a ra. Nga ne, sohõ Facebook Lite. Nga ne ya-cine. Mate no ni ga te? Sohõ manti ni gonda Facebook Lite, ni ma tabbatandi ni wane konto da a ra, sohõ a go ga golley ra. Mate no ni ga te? Ni ga furo ni wane gallery wo ra. Da ni furo ni wane gallery ra, nangu kaŋ ni wane video go. Sohõ iri ma furo iri wane video do. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, mate no ni ga te? Sohõ da ni furo ni wane video ra ya-cine, ni ma koy ga fiza ga video kaŋ ni ga ba ma samba. Alal misali, wo video kaŋ iri ga ba iri ma samba ne, mate no ni ga te? Ni ga ka ni ga naanu neewo. Ni ma ka ni ma partager. Da ni ka partager, sohõ ni ma suuban Facebook Lite, nga ne neewo. Da ni furo Facebook Lite, ni ma ka neewo. Story. Nga ne neewo. Your story, your story, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ga furo a ra ya-cine, a ga ka ni se ya-cine. Sorry, manti video wane no ay ga ba ay ma samba. Ay ga ye banda. Ok. Ay ma koy za video kaŋ ay ga ba ay ma samba, araŋ ma hin suuru kayna. Video, video. Man ga no ba video go binde, app. Ok, masha Allah, nga ne wane ya, sohõ ni ga naanu ka ga ya-cine. Da ni naanu ka ya-cine, ni ma ka neewo, naŋ kaŋ a ga daŋ ni se partage, da ni fun partage. Sohõ ni ga ka ni wane Facebook Lite, ma naanu ya-cine, ma ka story. Za ni ka story ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine, ni ma ka neewo, share it, share now. Ni ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, ni ma hin suuru ya-cine, ni ga di a go ga koy neewo. Mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo ya-cine. Ni ma hin suuru hala a ma koy. Ni ma hin suuru hala a ma koy, a mana koy ka ban jina. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di sohõ video ne, nga ne a kaaru ya-cine. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ni gu sohõ borey wane ka se taacanta no wane wo. A ni ma boŋo ka ga, ni ma ru boŋo ka zama nga no din ga wanda go ga to rekte.